Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Amanaki e Fakatufono ke fakagahua e falu a tau tukuhau foou ke lagomatai ke he tau malolō tino mo e puhala moua tupe foki ma e motu. Fakahoko ai e taha fonoaga ma e tau matakau kehekehe ke fakamaopoopo e taha pepa fakatokaaga gahua ma e tau faahi ke fefakafuaaki e tau koloa ke he tau motu kehe. Fakaaoga e Faahi Malolō Tino e aho nākai ula tapaka ke malikiti hake e tau fakaholoaga fakaohooho ke he tau tagata ke fakaoti e ula tapaka ke lata mo e tau malolō tino. Ko e tau amanakiaga he Fakatufono ke fakagahua e falu a tau tukuhau foou, kua fai magaaho he kumikumi mo e manamanatu ki ai. Ko e fakailoaaga nei ne kua moua ai ke he magaaho ne kua tuku atu ai e pepa tupe he kautū, ke fakatutala e Fono Ekepule ke he faahi tapu kua mole. Ko e tau 2009 nei kua kitia e taha hikiaga ke he tau tukuhau he motu, mo e fakagahua e tukuhau NCT. Mo e hanei foki falu a tau fakatutalaaga ke he tau tukuhau foou. Ko e tau tukuhau taha puhala ke maeke ke moua tupe ma e tau fakaholoaga he Fakatufono, ka e fai tukuhau ne kua amanaki ke fakagahua ke lagomatai e tau malolō tino he tau fanau. Ko e tala ke he tau tukuhau, ko e falu a tukuhau taute ke moua taha tupe, ko e falu a tukuhau taute ha kua lata ke lagomatai e tau fanau ha tautolu, for example, ha ko e ha lautolu a tau gagao kaeke kua moua ai, ke tuga a tautolu ē ne moua he tau gagao he inu he tau mena humelie. Ti ko e mena ia ne, taha mena ia ne onoono lahi ki ai. Departure tax, probably a sales tax. Tau tukuhau kehekehe ne onoono ki ai. Ko e onoonoaga foki he Fakatufono ke tukutuku hifo po ke uta kehe e income tax ka e onoono fakalahi ni ke he indirect tax, tuga e NCT, ke totogi ke he tau koloa ha tautolu, ko e kumikumi a ē he magaaho nei ke maeke nakai ke taute e mena ia. Tau tukuhau, kua amaamanaki au ke pehē, ai kua amaamanaki lahi au ke pehē lahi e tupe ka moua mai ai, ka e fai tupe. Ko e onoono lahi na au ke he tau tupe ka moua mai he tau kamupani he Fakatufono ne kua taute ai. Ti ko e onoono lahi au ke he 5 ke he 10 e miliona tālā he tau ka moua mai he tau mena nei ne kua taute ki ai. Tuga ni he lima tu, kua hiki tuai a mautolu e Niue Power ke he Corporation NPNC, ti pihia ne BCN. Ka e ha i ai foki falu a mena ne kua taute he Fakatufono tuga e fakafua he vai, ne kua onoono lahi e Fakatufono ke lata ai ke moua taha tupe ke lagomatai ke he tau gahua nei. Hane fai kumi puhala foki e Fakatufono ke hikihiki e tau tukuhau ke he tau totogiaga he tau tagata, mo e tau tukuhau foki ka e fakatumau a lautolu ke fakatutala, ko e puhala fē ne kua hagahaga mitaki, to maeke ke fakailoa mo e fakagahua. Ko e falu he tau tukuhau nei amanaki ai ke fakagahua ke he tau nei, po ke tau ka hau. Kua fakahoko ai e fono he Matakau Economic and Planning Division ke he Aho Lotu i neafi ke he Scenic Matavai Resort. Ko e fonoaga nei ke fakatutala, hakahaka, mo e fakamooli ai e tau hokotaki mai he tau faahi gahua pisinisi, mo e tau faahi gahua fakatufono, ke he tau puhala ke fakatolomaki ki mua e tau puhala moua tupe he motu. Lagakina mai e fonoaga nei, ha ko e manako he matakau po ke faahi gahua Economic and Planning Development ke fakamalikiti ki mua e tau puhala ke moua he motu e moui olaola, ha ko e mouaaga he tau tupe. Ha ha i ai i Niue he magaaho nei, toko 31 e tau matakau mai ia lautolu he tau pisinisi lafilafi mo e tau matakau mai he fakatufono. Kua amanaki ai ke gahua auloa a lautolu ke talaga ai e hala laupapa ke he moui olaola ha Niue he tau tau i mua, ke ua liu ke tua tumau atu ke he tau lagomatai mai fafo. Talahau ai e ofisa gahua ko Frank Sioneholo, ha i ai falu a mena ne kua moua mai he fonoaga nei, ne kitia kua lata ke fai puipuiaga e motu ki ai. Ka e loga foki e tau mena mitaki ka moua mai kaeke kua kau fakalataha e tau pisinisi mo e fakatufono ke muitua ke he tau hokotaki ke fakamooli ai. Ko e puhala ni a ia ke moua e moui olaola. Ko e lilifu iki pule ko Dalton Tagelagi, ko ia ne takitaki e fonoaga, mo e leveki atu ai ke he faahi gahua nei foki. Ko e fakamaopoopoaga he fonoaga nei, to tā atu ai ke he fono he tau iki pule, ke hakahaka mo e fakamooli to fakagahua. Ko e aho nākai ula tapaka nei kua fakamanatu ai he lalolagi ke he aho 31 ia Mē he tau tau takitaha. Kua maeke ai he faahi malolō tino ha Niue, ke fakamalolō aki ha lautolu a tau fakaohooho ke he tau tagata he motu, ke tiaki e ula tapaka. Ko e taha fakaholoaga he matakau malolō tino he lalolagi ko e WHO ne kua taute e tau fakamatafakatufono, ke hiki e tau puhala ne kua fakafua e tau tapaka mo e uta kehe foki e tau fakatino ke he tau gati tapaka. Ko e amanakiaga to malikiti hake e tau matanumela he tau tagata ne kua mamate ai ha ko e tau gagao tupu mai ha ko e ula tapaka. Ka e manako e faahi malolō tino he motu ke auhia kaeke kua muitua ke he tau hatakiaga. Kua fai hikiaga e tau fakaholoaga ha lautolu ke he tau nei, mo e kua lali a lautolu ke fakaohooho ai e tau tagata ke tiaki e ula tapaka ke kamata ke 30 e aho. Nākai ko e fetoko ha, ka ko e lagomataiaga ke lata mo e tau matakainaga ne kua manako ke oti e ula tapaka ha lautolu, ti tuku atu e 30 e aho. Ko e taha e mahina ia ka ha, ke lalilali a lautolu, ke fakaoti a lautolu a ula tapaka, ke lata ia mo e tau momoui malolō tino. Ka e fai lagomataiaga foki e faahi gahua, ke lata mo lautolu tuga ia ke he fakaaogaaga he tau nicotine replacement therapy, ko e fakaaoga he tau plasita ia ha tautolu, po ke tau pili lole, po ke tau lole nicotine, ke lagomatai ki a lautolu ha ka e amanaki noa ni ti oti e ula tapaka ha lautolu, ha ko e mena uka. Ko e taha mena foki ne taute e tautolu he tau nei, ke lata ia mo e fakamanatuaga he aho World No Tobacco Day, ko e talagaaga he tau smoke-free sculptures. So ko e talaga ia he tau falu he tau fakatino, ai fakaaoga ha tau laupepa, ka ko e fakaaoga he tau vala akau, ke lata ia mo e fakatātā ki fafo he tautolu a fale gagao, ke eke ia mo falu a tau mena ke fakamanatu tumau ki a lautolu e tau matakainaga he motu ne ula tapaka agaia ni, ke lali ha ke fai lagomatai ke oti ha lautolu a ula tapaka. Ha ha i ai e onoonoaga he faahi malolō tino, ke taute ha tautolu a motu tote nei, ke eke ia mo taha motu, ke nākai fai tagata ha ne ula tapaka ke he tau 2025. Ko e tau gagao tutupu mai he ula tapaka, ko e taha ne lekua lahi ke he tau malolō tino he tau tagata mo e fuafua, ko e 6 miliona tagata he lalolagi ne kua mamate he tau gagao tutupu mai ha ko e ula tapaka. Kua fai kumikumiaga e faahi malolō tino ke he tau 2011, mo e kua kitia ko e tokoluga mai e tau matanumela ha lautolu e tau tagata taane ne kua ula he tau tapaka ke fakatatai atu ke he tau fifine. Kamata e tau fakaholoaga fakamanatu ha lautolu ke he Aho Gofua, mo e kua maeke ai ke fakaohooho e tau tagata ke tui ai e tau taute lanu laufuti. Kamata he aho 1 ia Iuni ke hoko atu ke he aho 31. Ha i ai e tau tagata ne kua fita he fakamau hifo e tau higoa ha lautolu, ke kaufakalataha ke he fakaholoaga ke lali ke fakaoti e ula tapaka. Maeke agaia foki a lautolu ne kua manako ke tuku hifo, po ke toka hifo e ula tapaka, ke o atu ke he faahi malolō tino, ke kumi lagomatai. Fakaoti mai hinei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Manako foki ke tuku atu e tau manatu fakaalofa ke he magafaoa ha Sisiole Ioane, ha ko e ha lautolu a tau loto momoko. Ke nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau.